أني مزارع خضرة. طبعًا بلشت المشروع من تقريبًا حوالي شي شهرين، بلشت أزرعها. اليوم الحمد لله رب العالمين صار لنا نقطع منها شي تقريبًا أسبوع. طبعًا أنا مستفاد منها والمستهلك مستفاد، يعني اللي يشتري مستفاد وأنا اللي أبيع مستفاد. قبل ما نبلش نحوش، كان كيلو البندورة بالسوق 1200، 1500 تاخذه. بس هسه هنا عاد صار الإنتاج هنا، إنتاج كله محلي، صارت 250 ليرة، 300 ليرة. طبعًا زارعين أكثر من نوع، بندورة، بامية، المواد الأساسية يعني، خيار. والحمد لله رب العالمين، بلشنا ننتج وماشي الحال، ساد حاجتي وساد حاجة هالمنطقة. ايش بيها الفار يا زلمة؟ فار ماكل حبة زينة زينة، يا أخي، والله الفار زاد زاد. أني ما أبيض وجهك يا رفعت. طبعًا اجتنا الفكرة أني بالبداية إنه أزرع خضرة بالبيت، زرعت بالبيت قسم، جربت تجربة يعني بالبيت، شفتها نجحت الحمد لله، زاد صارت عندي إرادة إني أزرع هنا بأرض على الخابور، والحمد لله رب العالمين طلعت. احنا متابعين إنتاجنا الصيفي، وإن شاء الله راح نتابع زراعة، وإذا صار بي مجال وظل الخابور ماشي والوضع زين أيام الشتوية زاد نزرع خضرة شتوية.